Kọyọ, kọyọ. Kada ye, dede ẹgbẹ ye. Kọyọ. Awa gualọ. Ẹsosa ma ne wẹ. Yes, Ẹsosa. Ẹsosa. Your daughters. Ẹ rọ wa. Ah, ah. Ẹ tẹ Ẹsosa wẹ ẹ jẹ wa. Iya, ye ọrhu wa. Sosa. Sosa. Dede gu mwẹ tie Sosa rre evba. Ne imẹ gu wẹ tie, emẹ mọ la wẹ gbe. A u zagha. Ni gu wẹ tie. Igbe ma rre wa wo ni gu wẹ tie. La wo wẹ gbe. Ẹsosa kan mi ma, ọ wẹ ye tie wa. Ye vbe a to ya. Igbe rre wa. Ye ma ẹ wu to ghe, but vbene Sosa ni ye, Sosa ma vbe to ghe. Wa ka vbe yọ wẹ rre wa, ma ẹ vbe do ya ni. Iruọghwa, ise wa na wẹ ni, a na wa na khama iran ẹguirua rẹ. Ah, wa ye gbọ mẹ wa vbe ya to ghi. Ah, mẹ, a vbe dede na imiẹn na. Oghọ khian gbe gba wẹ nẹ ne wa gha gun. Wa ye gbọ mẹ wa to. Wa wẹ nọ tie ẹbọ mẹ. Madam, ima lo. Wẹ ho ni wẹ ho ba wẹ ta, ta mi ya wẹ uro wa. A wẹ na mẹ la. Iruọghwa. Ẹ, iruọghwa. Ẹ, ne nian nian. U ne nian. Ẹ, ne nian. Ẹ, bẹ ni wẹ na lagba. Ije la wo. Lagba. La wo ni. E te do miẹn wẹ. Yes, sir. Ẹ, ma. Ẹ do miẹn. Ije la o, o do miẹn. Wẹ vbe wẹ. Ye ẹghẹ ne ima ma vbe miẹn ọnrẹn. Ije la o. Ọ wẹ wa la mwẹ họghọ. Owẹ do ni zẹ. Wa. Na wa. Na wa. Yakpa. Ima na, ọ ka miẹn yakpa. Awọn ya rẹ. Wa la wa, la wa. Yakpa, azọn gọ gba lele. Wa ni obọ. Wo na tọ wọ la wọ obọ na. Wo ni wo. Dede, dede na ta yi. Wa ni obọ, wo na di obọ wẹ se. Wẹ, wẹ. Wẹ na nia, ọ ta nọ ma ma na. Gbe ta wẹ yu. Ọba, ọmọ bẹrẹ ba ni mo ti yan ni. Ido mi ẹru ni mo ti yan ni na yi. A ma mẹ, bu mẹ, ọrẹ ido mi. Ido mi ma gun rẹ. Ẹ ma bu ẹre. Wẹ ma daamu. Ee, tabi kere o. Ọyọ ko ni bi mo ye. Imọ ti yan lẹgbaa de bayi. Ọdun mi a mu yoruba. Ama ye. Lọwọ ko ayọ yin ko bi. Ẹ ko bi. Ọda fẹlẹ iha rọ ni ẹsẹ ẹrọ ọdọ alọ. Ẹ wọn gbọdọ ni ẹ ask agege niya. Ọdun wa le ra ni wa. As a big man kọ ẹ. Wa a ri kọta lori ọ. O ya lori iwe ni ọda fẹlẹ ọna yoo dan iwa lẹ ọdun le ra ni wa. Ẹ yẹ se ọdun fẹlẹ fun wa. Si mọ ti yẹn aye ẹ wọn yẹ wa ni sọni aye. Ẹ ma wo dọ. Inu ko kuta sa. Ẹ ma wo dọ. Ọmọ ọdun ni mẹ ẹ mẹ wo dọ. Ẹ ma wo dọ. Ọmọ wo dọ. Ọmọ yẹ wa a ni. Ọmọ yẹ wa a ni mẹ. Sọ yẹ wa a ni wa ọdun wa sọbu ni. Wa wo ni wiya mu wa lọdun wa nila yi wa wa enjoy ẹ. Baba, o wa wẹ, imọ ti yan, imọ ẹkọ ma ri ẹri. Wọn ya ri ẹri. O wa wẹ, wọn ti le wa. Ọ ni sẹtẹ ọmọ kii mẹ. Ẹ sẹtẹ ọmọ kii mẹ. Wa wọn le wa baba. Wọn le wa. Aburo, ẹ marry it. Ẹ ra ka ẹ. You must marry it. Marry it. Ẹ ra ka ẹ gba. Obi oku ẹni. Obi oku ẹni wuyi ni. Wuya wuyi lo gbodo ni. Ẹ ra ya wuyi. Wọn a lọ agbo. O mọ to wọn. O yẹ yoo wa o. O yẹ wa yoo wa self. Kọmọ yi to mi yẹ kẹ ma gba mi lẹwọ ninu ẹri mi wa. Wọn yẹ wọn mi o bi ẹbi gbade wẹ lọwọ ẹbi ẹjẹ wẹ kọmọ yi to mi kaaku kọmọ yi to mi. Yẹ bẹ jaya. Ọ se bẹ jawa kẹ kọmọ tẹ ni ẹ mu yara ọrọ rẹ lọ. Sibi ti mo wa ni domi. Sọ yi ki a obi ọdun ki a fi n za. Yọ. Ki ni wọn se? Ẹdun ma gbe o. Ẹdun ma gbe idi. Lo de a. Ah, okugbe, iku lo ku bẹrẹ ni mẹyẹ mu wa. Ọna ori ku, ọna ori ku. Ẹ le na gbọn sẹfi lọ, igbo ẹ ma de ni a. Ọmọ, Osanobua ni wa le le wa ba ne dia mẹ le ya re. Mẹbi ọmọ wẹrẹ wọn na mẹbi a, wọn a si lẹ, wọn a kọ bọ mi. Ivie. Ọ wa kpa rrie ẹdọ, ọ wẹ, unu wa do rhie. Ma rhie, wa na bẹghe do kua. Iye mo de, ọghẹ gogo, Osanobua, ọ na, ọ zẹ da zọ. Esa nọ na, ma rhie do kua. Iye a zọ bẹghe nọ na. Kua na, iye. Vbe ẹre, wa gbala gbala ogo fia. Ẹ ma rhie ọna. Wa kpa kpa rhie. Wa kpa kpa rhie. Ivbi rẹ ẹvbo na na wa. Iyọ, mẹ rọ. Ẹzẹ ya wa lele wẹ, a rhie do. Ekpẹvbo na, wọ mwẹ nẹ. Ya wa lele wẹ, vbene wa miẹn wẹ nẹ, I wa sọ mwẹ. Gẹlẹ. Unu wa rhie do. Vbene wa ye na, ọghẹdẹ ne ọ wu ye ye. Ya wa sẹ do. Unu na wa ye be ta si wẹ. Gẹlẹ. Unu na. Oh, carry me now. Move me here. Baby, me ye sẹ na. Imẹlẹ ni unu na. A ma wẹ ne wa ye be sẹ na. Ivie. Unu na finish. Wa lẹ ni winna. Utọ na gbe. Utọ na gbe. Ivie yo. Wa gbe yo. Ivie, I follow you. I follow you. Ẹyin nọ sunu. Ẹdẹ ni a kpa. A gha tie akhuẹ ni a kpa. Ya gbe ọtẹn ni a kpa. Neke na, na wa ni. Wa da ro ya. Ivie, wa gbe lele wẹ. Viniya ko, Viniya ko, Viniya. Ivie ya wa tọ, ya tọ mẹ sọka. Ivie ya wa tọ. Ha! Okuku, ikumuku, ọmọ, ọmọ, imukua. Ah, wow. Ọ, Osanobua, egbe wa gho mwẹ. Ẹ, Osanobua, ivbe khin na? Ẹdẹ egbe wa gho mwẹ, mẹ dẹ vbene a khiẹn wa gbọn mwẹ. Iye mwẹ gbe mwẹ gbe. Emwi a wa sunu ni ma vbe ọtẹn mwẹ. Ọ wa sẹ mwẹ rhie ladian, ọ wa guọguọ mwẹ. Emwi mẹ ghi sunu ni ma vbe ọtẹn mwẹ dẹ, ne ọ vbe gu ọtẹn mwẹ ni gu wẹ, ọtuẹn ne ọ diọn na khian ẹdẹ egbe wẹ vberriọ, ọ ghe. Emwi a sunu o, mẹ ya mu yan. Emwi ne ọ rhirhi sunu o, mẹ ya gbe. Iwinna ya fẹfẹ ne ọ vbe rre owa, mu vbe wẹ hia. Gbe wa gho mwẹ, ya lẹ fua. Wa i lẹ rrie? Ya gualọ mwa, a wẹ te I wan anybody vbe do, I wa lẹ fua. I mu ẹkpo mwẹ, I ya gha stay ye odọ. I ẹtin do wu egbe gho mwẹ. Ọni ọkpa vbọ? Ma yayi wẹ okhuo ne ọ biẹ mwẹ. Aye. I na gele miẹn ivie ne dia. Ivie nọ ni khin? Ivie na, ivie ne khuini ne ọ tan. Ma tangbe. Ivie, ivie. Ivie ne ọ rre uduọn gbọe. I, vbe ọkpọn ghe ovbi ọdiọn wẹ vbe odọ ni? Inu. Wẹ na miẹn ọẹn? I miẹn vbe uwẹn ne dia. Ọ da ke do rre. Ba mi viẹ vbene ọ i mu sẹ. Ẹmwata. Ẹ ne kherhe. Ivie. Ẹ. Wẹ nọ ituma. Ọ wẹ lele iran, lele iran rre Ẹdo. Ọ wẹ iwinna wa rre Ẹdo. Wẹ wa lele iran. Vbene uwa ya tama mwẹ, I wa lele wa, rhunmwuda tama wẹ wẹ a lẹ a rrie Ẹdo. Mẹ vbe sẹtin wa lele rhirhi, a ma vbe nẹ do ye. A? Nọ rẹn sẹ owa nẹ, ẹro wa tama wẹ wẹ iwinna rre Ẹdo, ne u lele iran, mẹ wa vbe lele wa, mẹ vbe ne emwi ya gha ye. Ugbẹn emwi ya i de vbe ẹre yan na. Eke ne uwẹ na rhie, u wẹ yẹn berre, ọ wẹ ye. Wa tama ẹre rhie, ọ ma iwinna ne ọ ru. Ọkhọe, kemwikemwi ne ọ rhirhi a ru vbe Ẹdo, mẹ ne de, ẹ mu egbe mwẹ hẹ ya wẹ. Sokpan ọkpa nọ ni mẹ wa la yẹn ẹvbo na rre. Rhunmwuda ẹvbo na, ẹ i ghi ẹdẹ iye mwẹ yeye. Ẹ i ghi iye mwẹ. Ọ ma, kemwikemwi rhirhi a ru vbe Ẹdo, mẹ a wa vbe wẹ. De te ugbo ghi yo vbe Ẹdo, wa sẹ Ẹdo vbe a yo ugbo. Iye nian. Sokpan ọkpa nọ ni la yẹn ẹvbo na rre, ẹvbo na khan mwẹ nẹ, ọ khan mwẹ nẹ. Ẹ, ọ ma, ọ ma vberriọ, emwi ne ọ khian sunu mẹ, vbe a khian sẹtin wa nọ mẹ. A ma vbe ne otọ ye, eke ne ọ sẹ yi, otọ te ku ọkpa nọ, ma ẹkpa mẹ te a khian kpa, iran hu iran ghi kue, ma gun gbe mẹ ru. Wẹ ọkpa ka lele, wẹ ọkpa lele, wa sẹ Ẹdo nọ rhie wẹ yi mu na nẹ, wẹ vbe ma nẹ, wẹ do mu mẹ. Ẹdẹ ne uwa do mu mẹ vbe ẹdẹrriọ nii, a i vbe gie iye nẹ. Wa i ru wa i kua ru obọ vbe ẹdẹ na. U wa mu ẹkpa wa mẹ ẹkpa. Iye ma i sẹ gualọ mẹ, ẹ ghi miẹn ọmwẹ. Ọ wa vbe ma vbe. Ọ ghi ma ghi miẹn ovbi mwẹ. Ọmọ ya wẹ rẹ lọ mẹ ẹkpa rre Ẹdo. I gha i mwẹ igho nẹ, I mwẹ imọto nẹ, I do rre. Ọ gha rrie ẹghẹ ne ọ do wa, ẹghẹ ne ọ do eni amwẹ. Ẹ. Ọ wẹ ghẹ gu ghi ya gbuọ mwẹ ẹghẹ ọna. Uvie ogbeji, uvie nọ, wa ya. Uvie ogbeji. Ẹghẹ ne I kẹkọọ tẹmwẹ ne kere okhuo ya, ne I khian jọ kẹmwẹ do, do a fi oke nọ jọ. Ọ ma, a ma ẹghẹ ọ mu wẹ sẹ odọ ne wa vbe do mu sẹ vbe ọvbe. Ena ne erhunmwu yi nọ o, ọ na sẹ obọ. Ena ne erhunmwu yi nọ o, ọ na sẹ obọ. Ena ne erhunmwu yi nọ. Wẹ ye. Ẹ ma ko ye. Ya yi like ma. Ọba de yọ de. Avbe okhuo ni dẹ nuẹn na show like ẹre. Wa like ẹre. Eto na vbe ru. Ẹ wo wa tama. Wo wa gbọn yu yan ma. Ẹdẹ ọvbehe u mudia da ru ebo ẹko ma na. Wọ́n ní mo ṣe ẹ̀. Kpaegbe, kpaegbe ne ugbẹn mwẹ ghe wẹ. Dẹgbe mwẹ lẹ, dẹgbe mwẹ lẹ. Ọ de yọ. Tota! Ṣé mo ṣe, mo ṣe? Iran rre na, te iwinna kpọ. Ẹẹ, mẹ wa ha ruẹ. Iwinna kpọ. Iwinna kpọ o. Wẹ ọ lẹ ne iwinna. Ẹẹ, unu ta ẹna. Hey, a wa mudia kẹ iran. A wa mudia. Iwinna kpọ. Ọnọ ẹlẹ. Ẹẹ o, iye te lẹ. Iya, iwinna ni igho ye, ibi a lẹ, iye te lẹ na. Ọrọ gbe. Iye te lẹ. Una te wa ri gu, wa ye gu, ma nu mo se ẹre nia. Iya, ibi ẹko. Vbe ẹko ikpẹyọ, mẹ ghe ne a gha gbe vbe ya kevbe, vbe ya vbe ẹtin mwẹ sẹ nia. Ẹse oyọ. Tọ ba se ma wẹ se. Eh, ya wẹ. Wẹ se o. Hey! Sito baby. Fasun. Osato my baby. Lare. Ah. Iweri wẹ ya mu wa. Vbọ vbe sunu? Eh, Osito. Apa. Obenu wẹ ya rre dia na. Eh? Wọn rhọkpa tama wo mose. Ya tama mwẹ na. Kẹshọ. Kabo. But ni mi a tama wẹ na different one. Wa love you. Wẹ ni ma vbe wẹ wa rọ, ma siri ọkpa. Love you. Ikue yọ. What's here? Ẹdẹ ọse wẹ ka nọ. Mẹ ọvọ ma gbọ ọse ni ẹ ma mwẹ. Mẹ ọvọ ma gbọn, ẹ wia ọse ni ẹ ma mwẹ. Ẹdẹ nọ gbigbi adia. Mẹ ye gbe iran ni ru na. Mẹ gbọ ma mu wẹ, ne wẹ ẹdẹ mẹ avbe ya, a wa vbe a rrie ni, a wa vbe ya khian ofo, ẹ lọ ghi ma nẹ. Ya khian ofo, ku wẹ khian vbe do yi mẹ khian ofo. No! No! I'm going to take you serious. Yes, seriously, wẹ wa hin mẹ seriously. Ikue. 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 Ogele kue. Ikue ya na. Ni mẹ gele yẹn ugbẹ kue, mo mẹ dede. Wẹ gele kue yọ. Ikue ya na. Wẹ gele mo mẹ dede. Ah. No, ni gele yẹn u dey serious. Everybody mi hẹn na, I believe we serious, you know. Ma ka mu wẹ dede. Ẹ wọ di ma, ọmọ mi nọ ni diẹ. Mo dede. Ya gua le fọn pa la na. Ni, ẹ nọ ma do mu ma. Ẹ o. Ya la, ya la. Di na le, ya la. Ọmọ kula. Are you kidding me? Why are you not, eh? Oh, no, I understand you, eh? They dey bring better money. No, no, don't know. So, how far? How you say? I do. Ah, where did they go then? I was wondering. They no say girl. Then I dey okay. Ah, I will buy now. I will buy. Na o ba be mi ya ta. Na da ri ga na o. Ah. O ga ni ko e do e do na go ri 5,000, you no ma so pa na. Ah, you go ya you want to O you 1,000 be. Be mi ri re ni me mu. O ma se na ro. Bros, ọmọ mi. Oh, that's okay. No problem. Eh, no problem. Bros, check me out. I go give you back to back. Ah. Check me out. Back to back. I go give you. Ọmọ to ma gbọdọ to sakẹ ma na fẹ bọ ami na sẹyin. Ko sẹ ko yọ o. Epa, dọwọ. Sase. Epa. O le rẹ o. O bọ lọ, ọmọ le ma de o. Ena ne ru yi nọ o, ọ na sobọ. Ena ne ru yi nọ. Wa wẹ ko ni ma pa na. Wa yọ na na. Ọ na ẹ na. Wa wo ene sobọ. Wa wẹ ne lọghọ. Ẹzẹzẹ ne ọ vbe ni gbe ovbi. Ẹzẹzẹ ya la wan ma ne tu alọkpa wo ni alọkpa gbe wo rẹ o. Nọ nu wẹ na wu wẹ gua na, I ya yi ghe ya. Ghẹ ghẹ ghẹ, ẹ dẹ guan ni si. Emi a wa, ọ vbe one fine sweet girl. Mi a wa ni. Very fine girl. Ọgbọ mẹ kede, ọsala kede. Ikebe rọ virgin nọ, ma. Ikebe virgin. Ọgbọ mẹ kede. Yes, ah, ikebe rọ na. She fine wella. Emi ya wẹ. Awo mi ya wẹ. Look at the face. Ya wẹ se. Agbala vbe ne ọ ya la moto na. Vbe na wẹ. Vbe na ya la, 6,000 ẹ, awo fa. 6,000, all over. La o yo na bi ya. Wẹ na yẹ, wẹ yẹ na surprise. Wẹ se. You see the way people rush me up. Moreover, this one wey inside this one, shine your eye, make you make money. You got me, you hear me? Hey! Whoa! Hey! Hey! Eni level ẹ ya. Ẹ ya vbe ukaya ghe mwẹ village. Ẹdẹ mẹ nọ. Ẹdẹ na miẹn o. Awẹ. Awu gbọdẹ pe. Ah, vbene mẹ ye mẹ kẹ ra do mẹ wẹ. Iye wo dọ ni a block nẹ. Wẹ ọ ru mẹ a bi click nẹ. So, ma o nọ do ye, because mẹ miẹn a wa gbe yan wẹ, ọ gun. Akpọlọ. Obọ ni ya kan mẹ. Obọ ni a gbọ fọtọ, ugẹ ya kan mẹ. Ibi ni level mẹ ni. Ghẹ, a level ni wa je na. Money for hand, back for ground. Ọ gha wẹ mama, ne yi rọ. I deal on streets. You get, you grab. Yeah. Ẹni ni sister yẹ. Oye na mi. Wẹ ta lọ gbe tẹmẹ. Oye na mi ẹwẹ, nu he bu se. Ni gbe sọtọ mi. Sakpẹlọ. Wa ri ho mi. Imu emwa mi. Eke ne ọ rhirhi khọn wẹ, ne u khian na wẹ, ọ gha gbe igai nọ, ọ gha zẹ ẹghẹdẹ nọ, ọ gha si emiago nọ, ọ gha si ọtiẹn nọ, eke ne ọ rhirhi a khin, sokpan ọkpa nọ 20K ni biẹ a gha mobọ. Biẹ yọ. Iya, ugbọdẹgbe, unigho ma khian otọ vbe ẹvbo ima, una de, ovbi iguo wo gbe mẹ hin, mẹ a rhe vbene 15,000 ye, mẹ a rhe vbene 10,500 ye nẹ, ni, ye ne ọdiọn wẹ, ọdiọn wẹ mu otọ mẹ vbe ẹvbo ima vbe iguo vbe obo vbe. Ọ wa ma vberriọ ni. Idẹghẹ ne wẹ wẹ te change idẹdẹmwẹdẹ, you still remain the same. Ghẹ 20,000 ni, wẹ dene ne otọ ne uwu hian dẹ, otọ ne uvun uwu ugbo ni, u rhie emwi wẹ ye, u ziẹn wẹ, u suan wẹ, u suan wẹ, wa rhe vberriọ ni abi? Gara ti mẹ, mẹ ave te vbe ya ru. Bro, wa gbọn, ye de de na ni ye de ma ye do ma wo. Idẹghẹ ne wẹ u khian si te fi wẹ ni, u wẹ fi wẹ ni. Ẹyẹn wa yan mẹ later. Ina lele, we go do ru wẹ. Gọjiẹ azẹn, emwi wa da ahian. Ẹdẹ, a vbe lele wẹ kua. Ẹdẹ, emwi mẹ wẹ fi eghe na. Ẹdẹ, Ẹdẹ, ẹ wẹ mẹ gha gu guan vberriọ, ba imẹ zue na gu wẹ guan vberriọ a? Hey, egbe kina mo se. Sosa. Sosa wa una. Ebe de na ma ko. Mo se. Hey! Wa ki wa go ire. Ebi ko ki o. Gina ni gbe po, gina ni gbe po, gina ni gbe po, gina ni gbe po. Ya, iran gbe ball vbe ma na. Iran gbe ball, iran gbe ball. Mo ti a late. Ẹkpẹti, air condition nọ. Wa gha ga different color, vbe iran ya ru. Ma la wa, iya. Wa dẹghe mi. Aga na, ta ya tota. Iran, iran wẹ ni si. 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 Ya, o ga tere. Wa do ke o. Wa mọ ọmọ zẹ. Ije, ije, kere a de ne Ẹsosa ya kpa igua na rre. U ma vbe zio vbe na khin ya gualọ Ẹsosa ẹre. A ma rẹn eke ne Ẹsosa gha rrie na. Ya i gualọ rrie. Egilẹ ne ọ na gualọ wa. Wa wẹ ne I gualọ a rrie, wẹ gualọ. A ho wẹ ne Osanobua viọ mẹ, ẹ ọghe ne uwẹ. Ọmọmọ, ọmọmọ ma nọ, ẹ ọkhuọ bẹgbe nọ. Osanobua lahọ. Ije ẹre rriọ o, vbene mẹ vbe gualọ, ka ẹtin mẹ gualọ, Ẹsosa mẹ gualọ, Ẹsosa. Vbene mẹ vbe gualọ, keke ne mẹ vbe ya gualọ ẹ, u gualọ na, ọ vbe wẹ vbe nọ. Ya gualọ Ẹsosa o, mẹ na ke gbe ẹtin do na. Wa, u ko ya gualọ wẹ. Mọ gie ọmọ. Kene ọ kọre ghi didi la, ọ ma gie ọmọ. Osanobua gu mwẹ dede. Wẹ si ọnii. Wa gege wa la, o, ẹdo. Iran gba Ẹsosa mẹ. Ẹsosa o, Ẹsosa o, mẹ kele ghe. Kọje. Kọdaje. Kọje o. Kọje. Ọmọ ayé fi. Tọ. Owa wẹ ma te de. No da, e ma te de vbe Ẹsosa. Ọ ri unu ẹghẹ nọ khian de Ẹsosa. Ma ya o kan, ma te na vbe so wa na vbe do wa na ma ne mo. Ẹsosa. Ẹsosa o. Ẹ o, vbene uwa nọ mwẹ na, ọ wa kpe imẹ ọdẹ vbe uwa ma họn. Ọtọ abọ a. Sosa wu? Wẹ. Ọ wu. Ọ soso kpa vbe owa rre. A zẹ gualọ, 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 do rhirhi họn ya wọ wu. Ya, la, je, je, du me kenu re do hian. Wa ita wo kpo, kpo, wa na gbọ wa wu. Ita wa na gbọ ka wu. Ya, ẹ wa wu. But ẹnu wa wa mu na gbe, du we travel, ẹnu wa wa wu. Uwa, iriọ ẹnẹ, a du uwa riọ ẹnẹ wa ta. Japa, ẹ, ọ gha rre uwa ya nẹ ẹmwẹ vbe uwa. Wẹ ta wẹ wan na gbọn wu ẹ. Ene mẹ ne a ta. Jeza! Vbene uwẹ vbe nẹ mẹ na, vbene uwẹ họn na, erriọ avbe do ya tama mwẹ. I ma miẹn. U do rhie iran do tama mwẹ wẹ ọ wu. Yes, yes. Mudia, wẹ sẹ wẹ na mọ mwẹ na lele, ọ tuẹn ne kherhe. Mada, kene Sosa je, u tama ọmwa, ne a tama vbe ẹvbo, ọmwa mwẹ lele. Ẹko, ẹko, ọ na, ẹ na viẹ yi, ọ ni sẹ. Wa vbọ ji ẹ, azẹn na hin azẹn, azẹn iran rhie ẹnẹ vbo, iran rhie ẹnẹ vbo, vbene ọ ya tama wẹ, ẹ rre owa, ọ travel, ọ ma gie ta vwọ wu nẹ. Iya, ọ ma huọn emwi, ọ ma wẹ Sosa, wa wu mẹ wa. La dia kpa gho gọ ta. Wẹ, wẹ wa jaji na. Ọ ma mẹ, mẹ a so, mẹ a ya, ya so mọ, unu ro. Dia kpa. Dia kpa. Wu lele jẹ. Wa ya gha fo dọ ni. Wa ya gha fo dọ ni. Wow. Wa ya ru ẹse. Avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, wa ya fu mwẹ vbe emọ mwẹ na. Wa la vbe owa, wa subscribe. Wa ma bẹghe e red, e red ne ọ rre do wa ni ni. Ne iran ye red ne ni wa ye obọ kan. Wa ye obọ kan, ẹgogo ne ọ ke do sẹ ni, o click ẹre. Ẹre kẹrẹ ne I ya mu video yọ, wa receive a message. Thank you so much, guys, for watching. I really appreciate it. Subscribe to Ogiolose World YouTube channel. Subscribe, subscribe, subscribe. I love you all. I promise not to disappoint you. Joining the family is the best thing you ever think of. I love you all so much. God bless you. God bless you all. I really appreciate it. I love you so much. Thank you for watching.